مولاي صل وسلم دائما Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi wawu uda'a lamiyatotiya talu-talu wawu ma potitalu ode olanto wolo mongowutatonto. Bo amiyatiya tu'udu tawu motulo moma'apu mulo-mulo, ma'apu lamiyatotiya ode mongodula'a wawu mongowutato hihulo'a to sa'ati botiya, polu-polutu'a ode olanto ta ma mowali utoliya. Debolo amiyatiya bolo tala habari, tala lumadu, tala humaya, tala lapali, tala yilawadu, wawu dila tu'udu ta delo ito ta meya habariyolo, helupa-lupadulo, hemomayalo, helapa-lapaliyolo wawu heyilawadulo. Wawu dila tu'udu ta delo watiya ta ma habari mayi habari ma'o, lumade-lumade'o, humaya mayi humaya ma'o, lapali mayi lapali ma'o, yilawade-yilawade'o. Bolo odito payu lo u duluwo mohutato, wonu de'u dila lumadu humayapo, dila mo'otoduwo ba'ato wawu.